35. Mulungu akimwambira Jakobu, "Mbuka wende Betheli, na ukakale kuko. Kuko ukamujengere kijaja cha kumwombozera sadaka Mulungu, ariyekwambolera urihokala unamuchimbira nduguyo Esau." K'uzhona, Jakobu akinena na at'u a nyumbani mwakwe, na osi mariokala hamwenga naye akiamba, "Useni milungu mijeni muriyo nayo, mudzitsuse na mugaluze nguwo, gonya fuuke, fwende Betheli, ili kuko nikamutengezere kijaja cha kumwombozera sadaka Mulungu ariyenisikira wakathi nirihokala nina thabu. Mulungu iye nde ariyekala hamwenga nami kosi nirikokwenda." K'uzhona makimup'a Jakobu milungu yosi ya kijeni mariyokala manayo, na vipuli marizhokala madzavala. Jakobu akivizika kolo ra mwaloni uriwo Shekemu. Makigwira ngira machenda. Zho zha makwendani, Mulungu akiangiza woga o at'u a yo midzi iriyokala idzadengereka, na k'ahana ariyeathuwa. Bai Jakobu na o at'u mariokala hamwenga naye makifika Luzi, yani Betheli, ko ts'i ya Kanani. Kuko Jakobu akijenga kijaja cha kumwombozera sadaka, akihaiha hat'u haho El Betheli, kwa kukala haho Mulungu wamwambolera arihokala anamuchimbira nduguye. Vikara Dibora, murezi wa Rabeka, akifa, na akizikwa kolo ra mwaloni, ko luhande lwa kwa mwaka lwa Betheli. Bai mwaloni uwo ukifwa Aloni Bakuthi. Mulungu wamwambolera kaheri Jakobu arihofika Padani Aramu, na akimuhasa. Mulungu akimwamba, "Uwe unaifwa Jakobu, ela k'undaifwa Jakobu kaheri, undaifwa Iziraeli." Bai akimwiha Iziraeli. Kidza Mulungu akimwambira, "Mimi ni Mulungu mwenye nguvu zosi, zhalanani mungezeke, taifa na mataifa, na athawali mandombola kwako. Ts'i ii niriyomup'a Burahemu na Isaka, nindakup'a uwe, na nikip'e kizhazicho baada yawe." Gonya Mulungu akimuricha achenda dzulu kula haho arihokala adzanena naye. Jakobu akiharungaraza nguzo ho hat'u Mulungu arihokala adzanena naye, akiimwagira sadaka ya kinewa na akiimwagira mafuha. Bai Jakobu akihaiha haho hat'u Mulungu arihokala adzanena naye Betheli. Jakobu na adamuwe makimbola Betheli na machenda hatha hehi na Efuratha. Marihofika haho, Raheli akiandzwa ni ndani ya utsungu, na utsunguwe ukikala mukali sana. Na utsunguwe urihokaza, ye mukunga akimwambira, "Usogohe bule, mana vivi ukuzhala ni mwana mulume mungine." Arihokala akufwani, mana wafa, akimup'a dzina ye mwanawe akimwiha Benoni, ela babaye akimwiha Benjamini. Bai Raheli akifa na akizikwa ngira yendayo Efuratha, yani Bethlehemu. Jakobu akiika nguzo dzulu za yo mbira ya Raheli, hatha vivi yo nguzo ndo muv̱ano wa yo mbira ya Raheli. Jakobu akienderera na charoche na akikot'a hemare kukira munara wa Ederi. Jakobu arihokala anaishi kahi za yo ts'i iyo, Rubeni walala na Biliha, suria wa babaye. Iziraeli akisikira. Vikara Jakobu were ana ana 12. Ana a Lea were ni Rubeni, mwana muzhere wa Jakobu, na Simioni, Lawi, Juda, Isakari, na Zabuloni. Ana a Raheli were ni Josefu na Benjamini. Ana a Biliha muhumiki wa Raheli were ni Dani na Nafutali. Ana a Zilipa muhumiki wa Lea were ni Gadi na Asheri. Aa ndo ana a Jakobu mariozhalwa Padani Aramu. Jakobu akifika kwa Isaka, babaye ko Mamure, Kiriathi Ariba, yani Heburoni, hat'u ambaho Burahemu na Isaka makala ajeni. Isaka waishi miaka 180, akifa na akizikwa adzathumika zhomu, akizikwa ni mwanawe Jakobu na Esau. Ni hayo tu.